Üwangne Kahwang bate menyingpu pha, wangshim pha taipu, Konyak aye ayonglan, wenyu wepalan, pangnyuhalan, numan tangte, Konyak elected member lan mepu salam ngaolan jaine tamnang. Tenyihpu juwan jeng ilak jingne, toman-e hatüo ngaolan shonne tamnang. ENPO ükongwang mo state yu peiwante, toman li ngaipulan mepu, jamme phongpu, shingin me jia, jute wanpam jia, nan me jia, nan-e shangpu me jia, tenyih ngoiye, jamme phonge, linge peipu ngohnang. Tüo yo me, ENPO state yu wante, toman mepu, supporting lai wongpong yang, she ipu jingne, 2013 me, ngaipulan-e, lai nyanyange, then Home Minister Sushil Kumar Shinde, iphei toman Delhi te ta haoyangki. Tüowante, Home Minister ülangpa ipu-a, numan lai, üjing table te manpei, hango yeshing, she ipu jingne, hatüo lai-a ümakan me taipu shi she, toman-e yame taiwante, Joint Secretary Home North East in charge, Shambhu Singh yak me ngohnangki, she ipu jingne toman, Nagaland House me laiyange, yonge, ENPO lan toman, te mop ngohyange, hükepu toi taling, lai meimeiye, yame pan-e, yamkei she imante nyingne tamyangki. Taophei me hipak lao linge, ngaowe linge peiyange, toine ümengpe, shüp angpu jingne, 26 August 2022 me, ENPO kaiye, hatüo state yepha kema, ngoikülak election me üyonglak, 2023 me she resolution pass yangki. Tüowante toman jamshe, lingha she jane linge peiyangki. Tüoke ngao peiwante, 23 January me, Union Home Minister Amit Shah ongyange, numan-e yupu, Union Territory, state ta yepha oklak yang. Tüokhei, under 371A phang me, Sustainable Development, hanghi yahu yapei, hatüo yapha pei, election no chingmei wangmei me pha shokei, she yoppe topu ngohyangki. Tüote ENPO ai she janyange election no mei ya shoyangki. Ünyo, Home Ministry lan-e mo, yelakpe Sustainable Development phalak jingne FNT yapha pei she offer ne mengyangki. Hatüo lai, nyanne shange peiyange, iman-e working paper shepu, State Government, Chief Minister yakte phayangki. Hatüo lai, 21 December 2023 me, taoyange, Chief Minister toman, ilo te nyakyange, hatüo lai yayange numan-e, ENPO lan phei meiye ngaokei, taishangyange, yemeipu meipu, yepha she ipu jingne, toman-e, hatüo copy-a, ENWO, ENSF, ENGOA te phayangki üwangne. Phayange toman 12 February 2024, Japfü Hotel me meeting yakyangki. Nyakwante, ENSF, ENWO pa yepei. ENGOA hei, ENLU shotyange. Hatüo lai-e taiwante, hatüo FNT lai-a ümong me, unique arrangement, country model, hatüopa yenang. Hatüowa autonomous, pure autonomous council laiyang, she toman hüke sheangyangki. Sheangyange, ENPO Federal Organization khongküm, omkei she 14 February 2024 nyih, Tourist Lodge Dimapur me meeting jimyangki. Jimwante, ENPO lan kaiye, hatüo working paper-a min-i, hatüo yengaolak, she la yongyangki. ENPO te official lai peiyang phei me hei ngaolakei. She hüke la yongpu jingne. Hama, tenyihpu lai-a, Chief Minister phapu lai-a, hatüowa official meng mapu yang. Chief Minister te hangke toman hatüo ngaowa yelak shi, je ngao ke mei meilak yang, she yoppe to taiwante. Tüonyih jimpu, ENPO Federal Organization, ENLU sheyange, hatüo lai-e taishipu te hatüowa yashu, yemei, mong te yemei. Dissatisfied, ünyo refuse to accept, she nyanne yetüoh, shipu je hatüo lai nyanyange, toman Chief Minister yakte laiyangki. Tüokhei, hanghe linge jone peiya pei, linge taipu me, toman-e nan phapu, jutai phapu, jama phongpu ngohnang, toman-e against mengpu, jingma layongpu, tokteipu hango yenang ja she, Konyak pangnyuha te, toman Konyak li ngaipu. Üwangne Konyak pangnyuha te, tenyih toman 20 MLA Delhi te tapu ngaolan ponge tamnang. Inlolan 20 members, 18 March nyih New Delhi me A.K. Mishra, Advisor Northeast hei Joint Director nyi phei Nagaland House, New Delhi me hüwante, A.K. Mishra-e ipu-a, hatüo draft-a working paper hei üja she iyangki. Mishra mu ipu-a, hatüo working paper-a state government te hei phalak. State government-e tokke hei leyange, Delhi te shon yelak. Tüophei menlak shi, ENPO lan te hei phalak ja she iyangki. Tüo nyih mu, 18 March 2024, inlo 20 members, Union Home Secretary, Director IB, Joint Director IB, A.K. Mishra lan phei hüoyangki. Hüwante, hatüo working paper jeng me iman ipu-a, hatüo constitution ngohpu kih-e state government te hei phalak, ENPO yakte yephalak she iman-e ngaoyangki. Inlolan-e hüwante hüke jan teyangki. Chingmei lam linge, hatüo draft working paper-a, ENPO yakte mamshe ngoi tamkhu. Ünyo, numan-e hatüo working paper minpha she ikema, phone me nehoi ngao tamkhu. Hangjingne, hatüo tenyih ENPO nyoilan, hatüo wankon me public yonge yemeipe moppu ngohnangki. Tüokhei ma-e, numan kaiye chingmei lam linge, hatüo moppu ma lak ketamlak jingne, draft ngoi tam shi, hüke yengoi kema, phone me nehoi ngao tamkhu she toman-e yoppe to ngaoyangki. Hüwante, iman-e ipu-a, numan yakte direct draft-a minpha ja, hatüo working paper-a, constitution ngohpu kih-e, tao ngohpu wanglam kih-e, state government te phalak. State government-e tokke hei leyange, Government of India yelak she, hatüo draft jeng me hüke ngaoyangki. Ünyei ne, hatüo FND, FND she teman public tenyih campaign me ngu nganang. Hatüo FND shepu hanghe shi, teman-a mong te yong. FND sha teman yupu, India government-e teman te phalak shepu ngaokeng hei. Hüyangpoi, tüo FND mong me hanghe nyan ngoh, hatüo public pangnyuha hatüo shinglak yang. Ünyei ne, inlolan-e hatüo yemei she ipu-a, tenyih FND me nyan ngohpu me, shingnyu ngenyuha state government-e phalak. Ünyo, plan tempu state government-e temtamlak shinang. Ünyo, hatüo draft-a 1974 me, teman menyah shiyang phei Regional Council, ünyo, Autonomous Council, tüo system ne ngohnangki. Tüokhei ma, tenyih inlolan-e tokke hei leyange, hatüowa teman yupu yeje, hatüowa yemei she state government-e toman-e ponge tamyangki. Tüokhei, tenyih Konyak kahtalan-e campaign me ngu nganang, hüyangpoi ükengnyu me, hatüo FND, tüo ümong me hanghe nyan ngoh, hatüo shinglak mongyang, hatüo shingyang laki, teman-a ümeipu hei meipu tokke hei leilak ngohnangki. Hangjingne, Eastern ye me ngohpu, teman, sha-a Nagaland me ngohnangpu, class 1, 2 official lan, tüolan-a Eastern te khongküm yelak shinang. Sha-a ngohpu noi yewangpe te, teman-a tüone po, teman kahtalan official anangpu, shot ne mengkelak. Ünyo, fourth grade lan nanga government wanglam ngohpu kih-e, land owner yahkelak. Tüokhei ma, Konyak kahtalan-e, shingpa manpalan-e, hatüo draft jeng yong mei ileyange, yemeipa yemeiwang she, meipa meiyang she, tokke hei leyange ngaolan ne ngohnang. Tenyih campaign me, WhatsApp me, ngao ne yejejepu ngai ngohnang. Hatüoke yengaipa, teman juteih tei she ne meng e, ja ja hangke te pei tüo she ne meng e. Konyak juheiwan hangke kemlak ei. Hatüo tamahan ne ngaolak pongpong. Tenyih, ünyei ne, hatüo Konyak kahtalan teman phongjongpa lingpa yenang. America president-a America lingha she i wangyangke. Tüokhei, tenyih Konyak kahtalan-e, Konyak phongjong hangke lingha, Konyak juwan hangke taiha she hatüo ngao wangke melakang she Konyak kahtalan-e ponge tamnang. Üwangne, Konyak pangnyu hate, Kahwang yayang salam jai tamnang. Hatüo phei jamshe Konyak kahtalan te appeal ne meang hupu ngao pha ja hüke inang. Te appeal ne meangpu ngao ishao me ngao ja. Toman-e FNT yupu yang. FNT-a Indialan me yulak na je. FNT-a toman yang. Frontier Naga Territory-a toman me ngohnang. Leppu ja me Naga kahtalan-e Nagaland yahkei she yulak a. Hüyangpoi FNT-a lep ja me tik ja yang, tik mong me hanghi ngohnangke. Nyik heiya, mei heiya, hoilai heiya, yang ngohnang she. Hatüopa toman-e shinglak yonge, wongpong ne meange, ngenang. FNT, hatüo MHA-lan te toman-e tongyangke. Hatüo numan-e phalak she ngohpu, unique arrangement-a hanghi she, country model-a hanghi she hatüo itüohu she iwante, unique arrangement she ipu-a, ülao state lan mo, tüo autonomous council ma phayang ngohnang. Hüyangpoi imante Sixth Schedule me phanang. Hüyangpoi numan te Sixth Schedule yengohlak hatüo free ne meanglak. Hatüo hei unique üja she MHA-lan-e tomante hüke janyangke. Tüokhei hatüowa nyanpu hisap ma clearly autonomous. Autonomous-a 2011 me state government-e recommend ne meangwante totally toman-e reject ne meangyang phei autonomous. 1964 to 74, toman Regional Council me ngohyangke. Hüyangpoi hatüo yemei she 74 me reject ne meangyange, toman general election te participate ne meangyang phei Regional Council jeng inang. Tüokhei hatüo sha-a ngohnangpu working paper ma Regional Council hei autonomous hatüo clearly nyanyange haonang. Üne, budget-o Indialan phalak hango yenge. Hatüo paper hisap ma state budget mepu ENPO area population hisap ma state budget mepu tamyang jonlak she ipeang. Üne transfer posting lili-o, state government-e hei approval ne meanglak she ipeang. Fourth grade staff-o state government-e creation ne meanglak she ipeang. Hüma FNT taopu-a toman jingne meilak-a hanghi she. Hatüo ja toman-e ta inyüo ha. Üne, Konyak pangnyu hate, appeal ne meang hupu ngao-a, ngainyi-o Indialan me mu yulak. Toman-e yupu yephalak phalak-a iman yak me ngohnang. Hüyangpoi toman-e yukhan yulak. Yephalak-o yulak, phalak-o yulak. Tüokhei me yulaklan mong meang ne yetamlak jingne, tenyihpu parliamentary election-a sha-a, ENPO-a abstain she iyang order circulate ne meangyang ngohnang, tüokhei abstain me anglak. Yephahupulan-e yephalak, phahupulan ta yepangpe, angke me mei hahpuyang she, appeal ne meangpu ngao hatüo, Konyak pangnyu hate, jaine tamnang.